Puisit amii Great Greenlandimeersut Copenhagen Furimi akitsorterussisoqarnerani akii qaffariangaatsiarput pisiniartartullu aamma amerlisimallutik. Naammagisimaarinnippugut, ilimagisatsinnit taamatut qaffasinnera nuannaarutigaarput. Ukiuunerani OL Korea Kujallermi ullumikkut aallartittoq kalaallinillu peqataaffigineqartoq pillugu pulaartoqarumaarpugut, uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit ikilisarneqarnissaat Nakuusap anguniarpaa. Soormiuna inuk kinguaassiuutitigut atornerluisunngortartoq? Atornerluisimasullu katsorsarneqartalerpata atornerluinerit ikilisinnaanersut ilisimatuut paasiniaavigaagut. Nunarsuaq tamakkerlugu meeqqat quliugaangata meeraq ataaseq kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasartoq. Nunatsinni meeqqat pingasuugaangata ataaseq atornerlugaasimasarpoq. Nunatsinni kisitsisit annertoorujussuuvoq. Soormiuna inuit kinguaassiuutitigut atornerluisunngortartut? Taanna apeqqut akiuminaappoq. Ilai tarnimik napparsimasuusarput. Taakkulu katsorsarneqarsinnaanatik, taakku pædofilinik meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisunut taaneqartarlutik. Taava kannguttaatsuliortut imigassaq aqqutigalugu aamma amerlapput. Taava oqartoqarsinnaanngilaq sooq kannguttaatsuliortoqartarnersoq. Naak atornerluinerit assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaagaluartut ataatsimut ilai ilisarnaateqartarput. Ilisarnaateqarsinnaasarput, nammineq aamma inuttut atugarliortuusarput, peroriartornermini artorsartut, annertuumillu sumiginnagaanikuullutik. Sooq kinguaassiuutitigut atornerluisunngortoqartarnersoq itinerusumik misissorneqarnikuunngilaq. Atornerluisarnerilli ikilisarneqassappata misissuisoqaqqaartariaqassaaq. Taava pingaaruteqarpoq paasiniassallugu nunatsinni sunaana kannguttaatsulioriaaseq initunerpaaq. Og så er det også meget interessant at finde ud af, hvorfor. Inuit inoqatiminnut kannguttaatsuliortartut taamaaliortarnertik sooq pisussaannartut isigisarneraat paasiniassallugu soqutiginarpoq. Taamaakkaluartoq kinguaassiuutitigut atornerluisut katsorsarneqartarnerisigut atornerluinissaraluit pinaveersaartinneqarsinnaapput. Og man bliver nok også nødt til at flytte nogle af ressourcerne over på. Nukissat kannguttaatsuliortut katsorsarneqarnissaannut atorneqartariaqassapput, pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfimmiinneranni massakkumiit annertunerusumik katsorsarneqartarnissaat pisariaqarpoq. Atornerluisoq katsorsarneqartalerpat iluaqutaassaaq. Inersimasut meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimanertik pillugu oqaloqatiginnikkusuttut 141-mut sianersinnaapput. Meeqqat inuusuttullu oqarasuaammut 134-mut sianerlutik sunaluunniit oqaloqatigiissutigisinnaavaat. Politiiusimasoq sulinermini suleqatiminut arnanut marlunnut kannguttaatsuliorsimasutut Sermersuup Eqqartuussivianit siorna maajimi qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarnera Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit sivikillineqarpoq. Politiiusimasup siorna eqqartuunneqarnermi kingorna eqqartuussut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut erngertumik suliassanngorteqqippaa. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit qaammatini marlunni inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Arnanullu kannguttaatsuliorfigineqartunut immikkut 10.000 koruuninik akiligassinneqarluni. Politiiusimasup eqqartuunneqarnermini atorfimminik atornerluisimasutut pinngitsuutinneqarpoq. Jeg oplevede Grønland i 69 fra... Nej. 70 var det. 70, ja, hvor? Kunngikkormiutut ataqqinassusillip Prins Henriup napparsimanera ajornerulersimasoq kunngikkormiut tusagassiuutinut ullaaq nalunaarutigaat. Prins Henrik nulianilu dronning Margrethe katillutik 30-riarlutik nunatsinniinnikuupput. Aakkulu assit nunatsinniinneranni kingullermi assilisat. Prins Henrik Egyptenimeereernermi kingorna Rigshospitalimut januaarip ulluisa 28-anni unitsinneqarpoq. Kunngissaq Frederik Korea Kujallermi ukiuunerani OL-ertoqarnissaanut atatillugu Pyeongchangimiikkaluarpoq. Danmarkimullu utertoq kunngikkormiut nalunaarutigaat. Kunngikkormiut paasissutissanik sukumiinerusumik suli peqanngitsut nammineq nalunaarutigaat. Men de skal hilse hele det grønlandske folk, fordi vi har haft en rigtig god rejse. Ja, det er sandt. Nuummi Stanislawip isikkiviani biilit arlallit ullup qeqqata qaangernerani ajutoormata Qinngutsinnut aqqut matuneqaraluarpoq. Biilit arfineq-marluk ajutooqataapput, inunnilli annertunerusumik ajoqusertoqarsimanngitsoq politiit ilisimatitsipput. Suna pissutigalugu ajutoorneq pisimanersoq politiinit misissuiffigineqaleruttorpoq. Ajutoortoqarneranili persernera pissutigalugu ersernerlussimasoq ajutoornermullu tamanna pissutaaqataasoq politiit Sermitsiaq AG-mut ilisimatitsissuteqarput. Aap, uani puisit amii Great Greenlandimeersut Copenhagen Fur-imi akitsorterussisoqarnerani akii qaffariangaatsiarput. Pisiniartartullu aamma amerlisimallutik. Aajuku puisit amii Copenhagen Fur-imi akitsorterussisoqarmat akii qaffariaateqarnerpaasimasut. Uku midai tassa ersarittorujussuupput, tassa taamaat tassa nuannarineqarnerupput, midai saqqimisut ersaritsit. Tassa tunisassiarineqarnissaanut arlaannik piukkunnarnerutittarpaat taamaattut. Aataap amiata akia agguaqatigiissillugu 29 procentimik, natsiillu amia agguaqatigiissillugu 55 procentimik qaffariaateqarsimavoq. Tassa naammagisimaarinnippugut, ilimagisatsinnit taamatut qaffasinnera nuannaratigeqaarput. Ammit suliarilluagaanerat kiisalu akitsorterussisoqaraangat pisiniartartut quliusaraluartut marlunnik amerlanerulersimanerat akit qaffariarnerannut pissutaasorineqarpoq. Peqqutaanerpaat immaqa annerpaavoq akitsortersinermi nutaat marluk ilanngussimagami. Taakkulu tassa akinik qaffassaasimavoq tassa. Qujanavissumik. Aataap amia piniartup tunigaangamiuk 350 koruuninik nassuutigisarpaa, natsiillu amia 250 koruunit. Akit qaffasissoq anguneqartualissappat akit qaffineqarsinnaanerat neriuutigalugu Narsami piniartoq siorna puisit amiinik 300 sinnilinnik tunisaqarsimasoq oqarpoq. Soorunami aningaasanut ujartuinnartigut piniartut taanna qujassisorujussuussavarput annerusumik tapinnut tunineqarsinnaasugut. Imaaliallaannarlu tamanna piviusunngorsinnaasorineqanngilaq. Tassa ukiumut 2018 qiviassagutsigit tassa akit inissittaqarnikuupput. Imaassinnaavoq ukiup sinnerani taamatut akitsorterissinerit ingerlalluarnissappata soorunami imaassinnaavoq 2019 isumaqatigiissutit amernik akinik qaffasinnerusuni immaqa peqarsinnaavoq. Tamannalu aamma massakkut neriorsuutigineqarsinnaanngilaq. Oqaatigisinnaanngilarput massakkut. Tassa isumaqatigiissutigineqartartut taakku aningaasat sullissinissamut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit taakku aalajangiisuunerpaasarami. Puisillu amiinik akitsorterussisoqaraangat aki qaffasittuaannassasoq neriuutigineqarpoq. Tassa neriuutigeqaarput taamatut ammit akigineqartarneri taamatut ingerlarujuugunnavissasoq. Qaffakkiartorlutik akii. Puisit amiinik akitsorterussisoqarmat aataat natsillu amii 5000-it sinneqartut Great Greenlandimit tunineqarsimapput. Ukiuunerani OL Korea Kujallermi ingerlanneqartoq ullaaq manna ammaanersiorneqarpoq. Nunarsuarmi timersortartut pitsaanerpaat unammiuaarnissaanni nunatsinniit peqataapput Laila Friis-Salling aamma Martin Møller. Ammaanersiorneq pisarnertut persuarsiornartumik aaqqissuunneqarsimavoq. OL-illu ikumatitaliarsuata ikinnissaata tungaanut alutornartorpassuarnik pisoqarpoq. Takutitsinerit alutornartut qalipaatigissaaqisullu assini ukunani takusinnaavagut. Korea Kujallermi Pyeongchangimi ullumikkumiit februaarip 25-ata tungaanut OL-ertoqassaaq. Kalaallillu marluk tassa Laila Friis-Salling sisorarluni freestylertartoq. Kiisalu Martin Møller ujakkaartartoq peqataassapput. Laila Friis-Salling ammaanersiornermi peqataaleruttortoq KNR-imiit apersorparput. Nuannersuarpoq, sukkasuurussaaringersapassappoq. Ilumagigaluarput siulikkilluinnarlugu. Isiittussukkisa soorlu isiittartut aamma isiittussaavoq. Nuannersuarpoq. Flemming Enequist tamassa. Tassa OL-imi peqataapput kalaallit marluk nalunngilarput taanna annertoorujussuuvoq. Kisiat sisorartartut silarsuaani qanoq annertutigiva taamatut peqataanerat? Tassa annertoorujussuuvoq, siullermik ukiut sisamakkaartuuvoq. Taava ilaasinnaasut ikittuminerarsuugami soorlu Norgemi sisorartartut immaqa 100.000 tungaanut kisianni at sisamaannaat unamminermi ataatsimi ilaaqqusaapput. OL-imi, VM-imi inupparujussuusinnaapput VM-imi ilaaqqusaasut. Taamaattumik pitsaanerpaarpaarpaajunnaat tassa OL-imi annguttarput. Taavalu angunniunnermi iluatsitsinngikkaanni pitsaasorpassuit aamma angutinngitsoortarput. Aamma qallunaat kunngeqarfiata iluani aamma anngussinnaasut ataasiinnaavoq VM-imi eqqarsaatigalugu ukiut arlaqarnerusinnaapput stafetti peqataasarput allaat sisamat tallimat qallunaaninngaanniit, nunaanninngaanniit peqataasarlutik. Taamaattumik taanna OL-imi angunniunneq sapernarnerujussuuvoq. Tassa uanga sisorarnerup tungaatigut ilisimasaqarpallaanngilanga. Kisianni una OL-imut peqataanerat annertoorujussuuvoq. Tassa tanngassimaarnartorujussuuvoq taamatut annguttoqallatuaraangat tassa nunarsuarmi anngunniassagaanni World Cupini aatsaat anguneqarsinnaagami tassanilu qaningaatsiarlugit pitsaanerpaat angusaqartariaqarlutik FIS-punktit eqqarsaatigalugit 100 ataattussaagamikkit. Flemming, uterfigeqqissavarsi. Nunatsinniit OL-imut peqataasup aappaa Martin Møller unamminissamut siullermut peqataasanngilaq. Martin Møller skiathlonimik taasagaanut peqataasussaagaluarpoq nuffasersimaninilu peqqutigalugu peqataasinnaajunnaartoq Team Danmarkip nalunaarutigaa. Sapaatip akunnerata kingulliup ingerlanerani nuappunga. Skiathlonilu isorartullunilu sakkortoqaaq peqqippallaanngikkaanilu sakkortunerusarluni. Martin Møller taama oqarpoq. Møllerillu OL-imut peqataanera tamaanga killeqanngilaq, 15 kilometerimut sukuuterluni februaarip ulluisa 16-ianni oqilaniunnissamut peqataassaaq. Soorlu aamma qangatut ingerlaarluni 50 kilometerinik isorartussusilimmik februaarip ulluisa 24-ani peqataasussaalluni. Flemming, tassa Martin Møller peqataasanngilaq uani napparsimanini peqqutigalugu. Taanna isumatusaarneruvoq? Tassa pingaartorujussuaq aamma OL-i qujanartumik ullorpassuit ingerlanneqartarami taavalu 100 procentimik peqqinngikkaanni minutserpassuarnik katataariaannaasarami massakkut unammilernermi timi pisinnaasaa qaangerlugu unammisaramik taamaattumik napparsimalaaraanni, sanngiilaaraanni tassa minutserpassuarnik katateriaannaasarami taamaattumik uku unamminerit kingulliit marluk assut aamma iluatinnarput Martin sukuutsernermi sukalasoorujussuugami tassanilu angusarissaariataarsinnaagami peqqeqqissaaruni, unammiinnaruni skiathlonimut imaassinnaavoq angusarikanneraluarluni kisianni timiata pisinnaasaa appangaatsiarsimassappata OL-imi unamminerit kingulliit marluk annaariataajannaagamigit. Tassa nammineq oqaatigereeraluarpat kisianni uku unamminerit kingulliit marluk ilaaffigisassaavai. Tassani suut eqqumaffigissavai? Tassani imaattoq ataasiakkaarnermi sukuutserneq tassa angusarissaarsinnaanissaa ilimanartorujussuuvoq, sukuutserneq nammineq nunarsuarmi pitsaanerpaani qaninnerpaaffigisarami sukalanerit. Taavalu aappaatigut 50 kilometerimut klassiskiugaluartoq, utoqqaliartornermini qasuaalliartortarami unammisartut aamma. Tassanilu takussavarput qanoq nikingaatsiarsimanersoq, tassa ukiut arfineq-pingasungalerput ataavartumik maani nunatsinni sungiusarnermut tassa ullut tamaasa takusarparput Nuup eqqaaniluunniit sungiusartoq. Aatsaat novembari aallartittoq Europamut avalappoq, taanna takornartorujussuuvoq nunatsinni pitsaanerpaani unammisartuni. Flemming, naatsunnguamik una akisassaavoq. Ukioq kingullermik peqataammat 60-it peqataapput, taakkunanilu 45-ulluni. Massakkut qanoq naatsorsuutigissavarput Martin Møller angusaqarnissaa? Tassa soorunami kissaatiginassaaq 40 pitsaanerit akornanni angusinnaassaguni. Tassani kisianni soorunami pissutsit assigiinngitsorpassuit iluatsittariaqarput, sukuutsimik ila puissaat ataasiinnaammat kisianni klassiskernermi kingumoornerusoq allallu tamarmik arsaqataasarami taamaattumik. Taakku sisorata iluatsilluassaguni timikkut pisinnaavoq 40 pitsaanerit akuunissamut. Flemming Enequist, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Nunatsinni timersortartut marluk OL-imut peqataaneri Nuummi pisiniarfissuarmi inuit naapitatta tulluusimaarutigeqaat. Nunatsinniit OL-imut peqataasoqarnera naapitatta nuannaarutigeqaat. Nuann assut tassa taamaattoqartuaannassagaluarpoq. Tassa ullut utaqqiumaarpugut naluarput qanoq angusaqarnersoq kisianni ajunngilaq. Qanorluunniit angusaqaraluarpat tassa peqataatitaqarpugut. Malinnaavigissavigit? Ilaanarujussuaq. Nipilersortartup tusaamasap OL-eqartoqartarnera malinnaavigiuaannarlugu oqarpoq. Ilaana pingaartumik una sisorartartoq, assut inuusukkallarama sisorartartuugama. Tupinnaqaaq kalaallimmi massakkut OL-imut peqataatitaqaleratta. Østrigimiu Nuummi pisiniartarfissuarmi aamma naapipparput. Altså, jeg holder selvfølgelig også for Grønland. Østrigimiugaluarlunga soorunami kalaallit aamma illersussavakka, soorunami aamma Østrigimiut illersussallugit. Får nogle guldmedaljer. Kuultinnannissarput neriuutigaara. Til Grønland. Ja. Aappi. Eller Østrig. Aamma Østrigimiut. Allalli nunatsinneersunik illersuissamaarlutik oqarput. Pa, Laila. Taanna timersortaq pinnaani. Taannaana. Hvor vigtigt er OL-imut peqataasoqarnera ilinnut qanoq pingaaruteqartigaa? I OL. Peqataatitaqarnitsinni OL malinnaavigissallugu nuannerneruliinnassaaq. Malinnaavigerusussavakka. Pissanganarpasippoq. Pisiniartitsisoq OL-ertoqaraangat malinnaajuaannarpoq. Aap, soorunami tanngassimaarnarpoq nunatsinninngaanniit taamannak peqataasoqarmat. Tanngassimaarnanngitsuunngilaq. Illersussavigit? Assut. OL-imut nunarput sinnerlugu peqataasut unammiffissaat nittartakkatsinni knr.gl-imi tamakkerlugit takuneqarsinnaapput. Unammiuaarnissallu maanna kanalikkut aallakaatinneqassanngillat. Taamaattoq unamminerit ilaat DR-ikkut aallakaatinneqassapput. Taakku qaqugukkut takusinnaanerlugit nittartakkatsinni knr.gl-imi aamma atuarsinnaavatit. Three, two, one, zero. Ignition. Avataarsualiartaat biilimik usisoq marlunngormat avataarsuanut igeriunneqarpoq. Aajunalu avataarsuani inuusaliaq Starman ilaasuliullugu tissukarujoortoq. Suliffeqarfiup SpaceX-ip avataarsualiartaatinik sanasartup pisortaanera tassaavoq Elon Musk. Taassumalu aamma ingerlatseqatigiiffik biilinik innaallagiatortunik sanaartortartoq Tesla aamma pilersitseqataaffigalugulu pisortaaffigivaa. Avataarsualiartitsinermi usisaqarluni avataarsuanut igeriussineq misilerarneqarpoq. Biilillu igeriunneqartup ulloriarsuaq Marsi sanioqqussinnaassagaa aallartitsisunit neriuutigineqarsimagaluarpoq. Tamannali pinnani Marsip Jupiterillu akornanni soqannginnersamut ingerlaassasoq naatsorsuutigineqalersoq dr.dk allappoq. Londonip uumasuusivissuani uumasunik paarsisut uumasut tamaasa kisillugit pingasunngormat ulapputileruttorput. Isarukitsut qassiunersut Zuzana Matyasovap kisittussaavai. Ungasianiillu isarukitsut assigiippasikkaluartut qanillillugit kinaassusersineqarsinnaasartut uumasunik paarsisoq nassuiaavoq. Kiinaatigut takusinnaasarpakka kikkuunersut, soorlu una tassa Lula, aana Geoff, aanalu Jingle. Tamarmik isikkumikkut assigiinngitsorujussuusarput, suluisigut aamma tassilertarpagut, taamaalilluta sukkasuumik kinaassusersisinnaaniassagatsigit. Find them very, very quickly. Uumasullu tamaviisa kisinneqarneri sapaatip akunnerata ingerlanerani naammassineqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Nunatsinni nipilersortartut tusaamasat Zikaza ukiut 30 matuma siorna 1988-imi nuussuaq Miki goes to Nuussuaq saqqummersippaat. Tamannalu nalliuttorsiutiginiarlugu Katuami Zikaza unnummut tusarnaartitsissapput. Aana takusinnaavarput Zikazakkut unnummut tusarnaartitsinissaminnut piareersaleruttortut. Zikazami nipilersortartut Aarhusimi ilinniartuinnangajaallutik 1985-imi nuussualiartik siulleq Zikaza saqqummersippaat. Saqqummersitaallu tulliuttoq Miki goes to Nuussuaq 10.000 sinnerlugit tunisaavoq. Ukioq 2000-imi nipilersoqatigiit Zikazakkut unikkallarput ukiumilu 2006-imi Nuummi aallarteqqillutik. Maannakkut Zikazakkunni nipilersoqataasartut tamangajammik allanik taarserneqarnikuupput, 1980-ikkunnili erinarsortuusartoq Siiva Fleischer kisiat pinnagu. Erinarsuutit Miki goes to Nuussuarmiittut Katuami unnummut tusarnaartitsinissami qitiujumaarput. Taamatut taallarsuliariakkit naatsorsuutigisimaviuk ukiut 30 taama nuannarineqartiginissaa? Tassa soorunalimi naamik, ila nalunngilarput taamatut nuussioraangamik, taava immaqa ukiualuit qaangiukkaangata tassa puigorneqartarpoq. Kisianni tassa Miki goes to Nuussuaq taamanna pinnani ullumikkut aamma inuusuarsuarnit nuannarineqarnera malunnarpoq. Tassa suna pissutaanera naluara. Unnugumut qilanaarpit? Assut qilanaarpugut, kisianni aamma pissangaqaagut. Tamakkuupput Qanoruumi unnummut takutissinnaasagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk.